Тавося годыс Россияын пасйӧм кыдз культуралӧн год. Быд муниципалитетын чулӧтчӧны мероприятиеэз, кӧдна йитӧмӧсь культуракӧт. Ӧтік вылӧ ветліс менам коллега Надежда Кривощёкова. Яркие таланты, добрые натуры, лучше всех народу работники культуры. Культурнӧй работниккезӧн шуӧны не дзир нійӧ, кин бура да бытшӧма асьнысӧ мыччалӧны отир коласын, но и вермӧны быд кадӧ вайны отирлӧ гаж да шуд. Мартлӧн медбӧрья луннэзӧ ассиныс профессиональнӧй вежалун порйӧтӧны культураись уджаліссез. Юсьваын этӧ лунсӧ отметитісӧ «Мастер праздника» нима конкурсын. Мы для себя приняли такое решение, что вот проведением этого мероприятия мы даём старт двум важным событиям в жизни нашего района. Это Году культуры в Российской Федерации и году подготовки к юбилею Юсьвинского муниципального района. Конкурс чулӧтчис клубнӧй уджаліссез коласын. Быдӧссӧ примитісӧ участие нёль поселениеись нёль клуб. Александр Востриков локтӧм дорйыны Пожвинскӧй культурно-просветительнӧй центр. Составить конкуренцию на празднике Дня работника культуры. Ну да, составить конкуренцию в конкурсе «Мастер праздника». Александр Евгеньевич Пожваын уджалӧ 90-ӧй годдэзсянь, а культураӧ локтӧм 75-ӧй годӧ. Пожваын сы ки увтын керсьӧ паськыт удж культура зорӧтӧм сьӧрті. Районлӧн глава висьталіс шоныт кыввез да сідзжӧ юӧртіс отирлӧ бур новость йылісь. На торжественном приёме у президента работников культуры там был и наш представитель, это Геннадий Михайлович Исаков. Конкурсанттэз бура мыччалісӧ асьнысӧ быд номинацияын, и быдыс ас мознас: кин сьыліс, кин йӧктіс, кин висьтасис кывбуррез. И некыдз эз позь висьтавны, мый номерыс керӧм умӧля. Конкурс помын вӧлісӧ керӧмӧсь итоггез. Медодзза места вӧлі сетӧм Майкорись участницалӧ. Мӧдіксӧ босьтіс Пожва, и куимӧт места янсӧтісӧ ӧтамӧд коласын Антипинскӧй да Бажинскӧй клуббез. Но эстӧн колӧ висьтавны, мый кин лоӧ медбурӧн, висьтавны сьӧкыт, эд быд участникыс аслас делоын профессионал. Надежда Кривощёкова, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.